Ni go ga te TikTok, ni ga ba ma boro fo no cadeau, amma ni si bay mate kaŋ cine ni ga te ka no cadeau. To, video wo-ne ni wane no. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa-ka-fo-sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, hunkuna iri wane video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te cadeau day, hala ni ma boro fo no nda TikTok wo ra. Zama boro boobo yaŋ go no ga ne ay se ngey ga ba ngey ma no gift, ngey ma cadeau no. To, araŋ ma faham ka bay kaŋ kaada din kaŋ i ga no TikTok wo ra, manci banza no, manci yaamo no, boro ga n'a day no, ma koy ka boro fo no kaŋ ni ga ba ra. Ni di bora go live, wala bine bora du abonné 10000, ni ga hin ka bora no cadeau, ba bora video no ni go ga guna. Alal misal, mate no to iri ga te ka kaada din day? Kaada day fondo kaŋ i ga n'a day nda ka ci kala boro kaŋ gonda bank kartizo din kaŋ se i ga ne Mastercard wala Visa card. Insha Allah, da ni gonda kartizo din, mate no ni ga te? Sohõ ni ma ni wane TikTok wo feeri ya-cine. Da ni sinda kartizo mo, boro kaŋ gonda, ni ga hin ka ne a ma day ni se, a ma furo ni wane konto ra, a ma nga karto daŋ, a ma day ni se. Insha Allah, ni ga du ni wane konsey. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ da ni furo ni wane konto ra, wo-ne iri wane konto tajo no. Sohõ da ni ka, ni ma ka ne ya-cine, ne tombiize hinzo do kaŋ go ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma candi ka nangu kaŋ i ga ne ni se setting and privacy, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se balance, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo ni wane balance wo ra ya-cine, sohõ ni ma hin suuru hala a ma feeri ni se kayna. Iri ma hin suuru hala a ma feeri. A ga kande iri se iri wane balance wo. Fondey kaŋ i ga gana ka daŋ yaŋo te ka ba, amma fondo wo-ne no ka ci waŋ kaŋ i go ga cabe araŋ se. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine i ga daŋ ni se coins balance no, araŋ di 0, iri sinda hay kulu. Gift revenue, iri 0, iri sinda hay kulu, boro kulu mana ni no, iri sinda coins iri wane compte wo-ne ra. Mate no ni ga te? Ni ga ka ne nangu kaŋ i ga daŋ ni se recharge, ni ma ka ni ma naana boŋ ya-cine. Za ni ka nangu kaŋ i daŋ ni se recharge wo, sohõ ni ma hin suuru kayna, hala nga mo ma feeri ni se ya-cine. Za a to ka feeri ni se ya-cine, ni ga di ni wane balance wo ne, ni coins balance 0, buy coins. I ga ne, ne ni ma day coins. Araŋ di ne 5 coins, naira 32 nda tamma 89. Coins 70, naira 460. Coins 350, naira 2300. Coins 700, naira 4600. Coins 1400, naira 9200. Coins 3500, naira 23000. Coins 7000, naira 46000. Coins 17500, a ga te naira 115100. Sohõ ni ma ka neewo, nin no ga guna marja kaŋ wane ni ga ba ma day. Zama boro fooyaŋ ga may hala ka day day, hala yaamo no. To, nooru no kaŋ i ga n'a day day. Alal misaali, ni ma ka neewo wane konso boŋ ya-cine, ni ma ne ni ga ba ma day, ni ma naana boŋ ya-cine. Za ni to ka naana boŋ ya-cine, i ma hin suuru a ga kande ni se mo haray ya-cine. Za a to ka kande ni se mo haray ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine ni wane karto boŋ. Sohõ i ma, ok. Ok, masha Allah, a ga kande ni se mo haray ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se add. Iri wo déjà kaŋ i na iri wane carte wo-din dake se no araŋ di a ga afficher iri se wo-ne. Amma da i mana dake do a si wo-ne cabe iri se. Mate no iri ga ka, ni ga ka ne nangu kaŋ a daŋ ni se add card, add debit card. Sohõ ni ma ka neewo. Ni wane bank karto kaŋ go ni se, a wane hantum, a bando ga gonda hantum fooyaŋ kaŋ ni ga daŋ ne. Da ni na daŋ ni bisa, i ga ne ni ma ka ni wane mo liimorey daŋ. Sohõ alal misaali, iri ma ka, iri ma daŋ neewo. Alal misaali, iri ma hin suuru, iri ma stop, iri ma koy ka iri wane kartizo sambu ka ka. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, za ni na ni wane karto liimorey daŋ ne ka ban ya-cine, a ga afficher ni se ya-cine, a ga ne ni ma daŋ lookaco kaŋ cine ni wane karto ga bu. Alal misaali, amma iri ga n'a tugu, araŋ ma hin suuru. Ni na daŋ ya-cine, sohõ neewo, da ni ma ye ka karto bare, da ni na bare, ni ga di nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se liimor fooyaŋ koyne ya-cine. Nga mo koyne, a ma ni hã, a ma ne ni ma ye ka n'a daŋ ya-cine. Da ni na daŋ ya-cine, a ga kande ni se ni wane hayey kulu, ni ma ka ne hinne, ni ga naana neewo save hinne. Za ni to ka naana hinne, ni ga di ni wane konso, i ga ni debit ka ne ni wane konso day mo te, insha Allah. Boro kaŋ mana faham, bora ga hin ka te ay se feero. Insha Allah, ne mo no iri ga iri wane video gaayi. Iri ma ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi.